ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱜᱚᱴᱮᱨᱤ ᱥᱟᱞᱟᱢ᱾ ᱤᱧᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱟᱫᱚᱢ ᱨᱚᱲ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟᱹᱧ ᱠᱷᱟᱡ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱭᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱲᱩ ᱰᱚᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱦᱚᱸᱢ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱯᱮ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱜᱟᱱᱤᱧ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱫᱟᱲᱮ᱾ ᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸᱫᱟᱭᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱸᱫᱟᱣᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱭᱟ? ᱤᱧ 1500, 1200 ᱴᱟᱠᱟ ᱫᱤᱱᱤᱧ ᱠᱟᱢᱟᱣᱫᱟ, ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱫᱟ? ᱚᱱᱠᱟᱧ ᱯᱷᱚᱫᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱨᱤᱞᱟᱹᱢᱟᱞᱟ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱩᱨᱩ ᱟᱲᱮ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱥᱚᱢᱩᱫᱟᱭ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱨᱮ, ᱟᱹᱫᱤᱢ ᱡᱚᱱᱡᱟᱛᱤ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ, ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱨ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱮᱱ᱾ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱟᱹᱫᱤᱢ ᱡᱚᱱᱡᱟᱛᱤ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱫᱤᱢ ᱡᱚᱱᱡᱟᱛᱤᱭᱟᱜ ᱥᱚᱢᱩᱫᱟᱭ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱟᱣᱟ ᱠᱚᱲᱟ, ᱱᱟᱣᱟ ᱦᱩᱫᱤᱥ᱾ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱵᱚᱱ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱭᱟ, ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱟᱢᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱪᱟᱸᱫᱩ ᱯᱟᱦᱟᱲᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱜᱚᱴᱮᱨᱤ ᱥᱟᱞᱟᱢ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱵᱚᱞᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱟᱞᱮ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱜᱚᱴᱮᱨᱤ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟᱱ ᱞᱤᱭᱟ ᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱢᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱢᱟ? ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱠᱩᱞᱤᱧᱟ? ᱯᱟᱦᱟᱲᱤᱭᱟ ᱛᱮ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱯᱟᱦᱟᱲᱤᱭᱟ ᱛᱮ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱦᱮᱸ, ᱵᱚᱞᱮ, ᱢᱟᱱ ᱞᱤᱭᱟ ᱤᱧᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱢᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱟᱸᱫᱩ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱢᱟ? ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮᱭᱟᱢ ᱥᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟᱢ? ᱚᱱᱟᱧ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱵᱩᱜᱤ ᱡᱩᱫᱟᱹ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱠᱩᱞᱤᱭᱤᱧᱟ? ᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤᱭᱤᱧ ᱢᱮ, ᱟᱯᱮ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ᱾ ᱮᱠ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱰᱚᱠᱱᱮ, ᱮᱲᱩ ᱰᱚᱠᱱᱮ ᱞᱮ ᱢᱟᱞᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟᱢ ᱠᱩᱞᱤ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱟᱫᱚᱢ ᱨᱚᱲ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟᱹᱧ ᱠᱷᱟᱡ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱭᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱲᱩ ᱰᱚᱠᱤᱱ᱾ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱚᱴᱷᱤᱱ, ᱵᱚᱞᱮ, ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢ ᱨᱮᱢ ᱨᱚᱲ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱚᱲ ᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱥᱮᱱᱴᱮᱱᱥ ᱤᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱫᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢ ᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱢᱟ, ᱯᱷᱤᱞᱦᱟᱞ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱢ ᱪᱤᱠᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ? ᱯᱷᱤᱞᱦᱟᱞ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱠᱩᱨᱟᱹᱢ ᱠᱚᱞᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱩᱨᱟᱹᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱᱮᱢ ᱠᱩᱨᱟᱹᱢ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱠᱩᱨᱟᱹᱢ ᱠᱟᱜ ᱟᱹᱧ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱠᱩᱨᱟᱹᱢ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ ᱠᱩᱨᱟᱹᱢ᱾ ᱛᱚ ᱠᱩᱨᱟᱹᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱟᱥᱟ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱠᱩᱨᱟᱹᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱡᱟᱨᱟ ᱠᱚ, ᱵᱟᱡᱽᱲᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱡᱚᱱᱰᱨᱟ ᱠᱚᱜᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱠᱩᱨᱟᱹᱢ ᱨᱮᱫᱚ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱪᱟᱥᱟᱣᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ ᱠᱩᱨᱟᱹᱢ᱾ ᱥᱮ ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱚ ᱪᱟᱥᱟᱭ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱷᱮᱛ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱠᱷᱮᱛ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱠᱷᱮᱛ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱛᱷᱚᱲᱤ᱾ ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱨᱮ ᱠᱷᱮᱛ ᱟᱹᱴᱩ ᱠᱟᱣᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱢᱟ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱷᱟᱹᱴᱩᱣᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ᱾ ᱛᱚ ᱤᱥᱮ ᱜᱮ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱠᱷᱟᱹᱴᱩᱣᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱧᱚᱜ ᱠᱷᱮᱛ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱠᱷᱮᱛ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱᱮᱢ ᱡᱚᱢᱟ? ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱡᱩᱢᱤ ᱢᱟᱭ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱣᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱧ ᱠᱷᱟᱹᱴᱩᱣᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮᱫ᱾ ᱤᱧ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱮᱛ ᱟᱹᱴᱩ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱷᱟᱹᱴᱩᱣᱟᱹ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱡᱚᱢᱟ? ᱟᱨ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱠᱚ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱴᱟᱭᱞᱮᱱᱴ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱚᱭᱥᱟᱭ ᱮᱢᱟᱢ ᱠᱷᱟᱡ ᱟᱨᱮ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱷᱟᱡ, "ᱱᱚᱣᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱢᱮ", ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱮᱭᱟ? 20,000 ᱴᱟᱠᱟᱭ ᱮᱢᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱟᱨᱮ ᱢᱮᱛᱟᱢᱟ, "ᱱᱚᱣᱟᱛᱮ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱢᱮ", ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱮᱭᱟ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱢᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱ ᱵᱟᱭ ᱛᱷᱚᱨᱚ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱭᱟ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱜ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱛᱷᱟᱢᱟᱠᱩᱨ ᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱦᱚᱸᱢ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱯᱮ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱜᱟᱱᱤᱧ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮᱥ ᱫᱚ ᱛᱷᱚᱲᱟᱧ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱧᱚᱜ ᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱭᱤᱥ ᱵᱚᱠᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱠᱥᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱛᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱛᱚᱨᱚᱯ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱡ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱩᱸᱡᱤᱢ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ? ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ? 500-600᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱠᱥᱟ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱱᱟ ᱨᱮ 400, 450, 500 ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱢ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱮᱢᱟ? ᱚᱱᱟ ᱨᱮ 400 ᱴᱟᱠᱟ ᱜᱮ, 400 ᱨᱮ 1 ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱤᱥ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ? ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱪᱟ ᱵᱩᱡ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱠᱚᱪᱟᱢ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ 5 ᱴᱟᱠᱟ, ᱟᱨ ᱥᱟᱢᱱᱮ ᱧᱚᱜ ᱨᱮᱫᱚ 3 ᱴᱟᱠᱟ ᱚᱱᱠᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱠᱷᱚᱡ ᱥᱟᱢᱱᱮ ᱧᱚᱜ ᱨᱮ 3 ᱴᱟᱠᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚᱪᱟ ᱥᱮᱫ ᱮᱢ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚ 5 ᱴᱟᱠᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮᱠᱥᱴᱨᱟ 2 ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱵᱷ ᱥᱮᱫ ᱵᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵᱟ ᱛᱷᱚᱨ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱚᱪᱟ ᱵᱩᱨᱩᱢ ᱨᱟᱠᱟᱵᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱟᱨᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱢ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱛᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ᱾ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱠᱮᱭᱟ? ᱪᱮᱫ ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱰᱟᱵᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱪᱟᱵᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱪᱟᱵᱟ ᱜᱮ᱾ 1400, 1500 ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱤᱭᱳᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱯᱟᱨ ᱰᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸᱢ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱭᱟᱱᱤ 1400-1500 ᱨᱮ ᱢᱟᱱ ᱞᱤᱭᱟ 500 ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱩᱸᱡᱤᱢ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱷᱟᱱ 1000 ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸᱢ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱧᱪᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱟᱨ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱛᱮᱢ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱟ, ᱦᱟᱸ? ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱳᱨ ᱛᱮᱧ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱮᱥ ᱫᱚ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟ ᱢᱟᱥ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱦᱚᱸᱧ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ ᱛᱷᱚᱨ, ᱵᱟᱹᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱛᱠᱚᱢ ᱧᱩᱨᱩᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱹᱨᱤᱵ ᱠᱟᱹᱨᱤᱵ ᱢᱟᱨᱪ ᱢᱟᱹᱦᱱᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱭᱥᱠᱨᱤᱢ ᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱪ ᱠᱷᱚᱡ ᱡᱩᱱ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ, ᱭᱟᱱᱤ ᱢᱟᱨᱪ, ᱮᱯᱨᱤᱞ, ᱢᱮ, ᱡᱩᱱ, 4 ᱢᱟᱹᱦᱱᱟᱹ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, 4 ᱢᱟᱹᱦᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱮᱫᱟ ᱟᱭᱥᱠᱨᱤᱢ᱾ ᱛᱚ 500 ᱴᱟᱠᱟᱢ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱠᱷᱟᱡ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱮᱱᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱞᱮ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ ᱮᱱᱛᱮ, ᱟᱫᱚᱢ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱯᱮᱱᱴ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱫᱚᱦᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱥᱚᱭ᱾ ᱵᱟᱢ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱣᱟᱜ ᱯᱮᱱᱴ ᱢᱟ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮ᱾ ᱱᱤᱛ ᱵᱟᱢ ᱠᱟᱢᱟᱣᱫᱟ, ᱢᱟᱱ ᱞᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱢ ᱠᱟᱢᱟᱣᱫᱟ, 15 ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱢᱮᱱᱟᱢᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱟ ᱞᱟᱝᱴᱟ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱞᱟᱝᱴᱟ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱞᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱜᱟᱣ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱠᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱵᱟᱝ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱠᱚ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱮᱠᱫᱚᱢ, ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱫᱟᱲᱮ᱾ ᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱸᱫᱟᱭᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱸᱫᱟᱣᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱭᱟ? ᱤᱧ 1500, 1200 ᱴᱟᱠᱟ ᱫᱤᱱᱤᱧ ᱠᱟᱢᱟᱣᱫᱟ, ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱫᱟ? ᱚᱱᱠᱟᱧ ᱯᱷᱚᱫᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱛᱷᱚᱲᱮ ᱠᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ, 1200-1500ᱢ ᱠᱟᱢᱟᱣᱫᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱟᱨᱮ, ᱟᱭᱥᱠᱨᱤᱢ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱹᱧ, ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱪᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱟᱭᱥᱠᱨᱤᱢ ᱵᱟᱞᱟ, ᱟᱭᱥᱠᱨᱤᱢ ᱵᱟᱞᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱱᱮᱥ ᱵᱟᱹᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱥᱮᱱ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢ ᱠᱟᱵᱷᱤ ᱟᱭᱥᱠᱨᱤᱢ ᱯᱷᱮᱠᱴᱨᱤᱢ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱧᱮᱞ ᱜᱮ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ? ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱟᱸᱪᱠᱟᱹᱴᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱮᱢ ᱥᱮᱱ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱪᱚ ᱰᱤᱵᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱤᱧ ᱫᱟᱥ ᱠᱟᱛᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ ᱰᱤᱵᱟ ᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱟᱱᱫᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱯᱩᱸᱡᱤ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱮᱠᱴᱨᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱱᱫᱟᱡᱽ ᱛᱮᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱛᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱢᱱᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱲᱟᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱥᱤᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱞᱮᱴ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱹᱞᱤ ᱨᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱨᱮᱢᱟ ᱯᱟᱠᱟ ᱟᱭᱰᱤᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ ᱟᱭᱥᱠᱨᱤᱢ ᱨᱮᱢᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱯᱩᱸᱡᱤ ᱛᱷᱚᱨ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱤᱧᱟᱹ, ᱯᱩᱸᱡᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ, "ᱯᱩᱸᱡᱤ ᱤᱧᱤᱧ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱞᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲᱟ᱾" ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱚᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱮ ᱮᱢ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚᱧ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱢ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ ᱟᱭᱰᱤᱭᱟ ᱢᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱟᱭᱰᱤᱭᱟ ᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱞᱟᱦᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱤᱧ ᱛᱷᱟᱢᱟᱠᱩᱨ ᱦᱚᱸᱧ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱷᱟᱢᱟᱠᱩᱨ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱭᱰᱤᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱜ ᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱢ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱠᱷᱚᱡ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱥᱚᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱟᱸᱰᱮ 10 ᱴᱟᱠᱟ ᱥᱚ, ᱟᱨ 10 ᱴᱟᱠᱟ ᱵᱟᱝ, 50 ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱠᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱮᱱᱛᱮᱧ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱭᱢᱟ ᱫᱤᱱ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱮᱧ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱡ ᱵᱟᱴᱠᱟᱨᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱢᱟᱱ᱾ ᱛᱷᱟᱢᱟᱠᱩᱨ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱛᱟᱨᱟᱡᱩ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨᱮ ᱟᱨ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱢᱮᱱ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱢ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟᱧ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱮᱱᱟ, ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱦᱚᱸᱧ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱡᱚᱢᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱛᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧ ᱛᱮ ᱛᱚᱜᱚᱡ ᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱷᱟᱢᱟᱠᱩᱨᱮᱢ ᱡᱚᱢᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱢ ᱫᱚᱧ ᱡᱚᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱴᱷᱚᱠ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱪᱚᱠᱞᱮᱴ ᱪᱟᱴ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱛᱷᱚᱲᱟᱧ ᱥᱚᱠᱛᱤ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚᱜ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮᱧ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱥᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱥᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱧᱮᱞᱛᱮ, ᱵᱚᱞᱮ ᱠᱩᱪ ᱫᱚ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱭᱤᱱᱰ ᱨᱮᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱮᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚᱢ ᱠᱟᱢᱟᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ, ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱴᱩᱣᱟᱹ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱷᱟᱹᱴᱩᱣᱟᱹᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱ, ᱛᱮ ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱭᱟ, ᱡᱩᱴᱟᱹᱜ ᱟᱯᱮ, ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱹᱧ ᱯᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱣᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟᱧ᱾ ᱵᱟᱠᱚ ᱡᱩᱴᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱧ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱟᱭᱢᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱪᱟᱸᱫᱩ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱠᱚ, ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱯᱟᱦᱟᱲᱤᱭᱟ ᱫᱚ ᱵᱚᱠᱟ ᱜᱮᱭᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱵᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱩᱭ ᱱᱤᱛ ᱧᱚᱜ ᱜᱮ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱫᱟ, ᱯᱩᱸᱡᱤ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲᱟ᱾ ᱯᱩᱸᱡᱤ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱸᱡᱤ ᱧᱟᱢ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱜᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱥᱴᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱩᱸᱡᱤ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱨᱤᱵ ᱠᱟᱹᱨᱤᱵ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ, ᱵᱩᱨᱩ ᱟᱲᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ, ᱥᱚᱲᱚᱠ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ 1000-1200 ᱦᱚᱸᱧ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱯᱩᱸᱡᱤ ᱪᱷᱚᱲ ᱠᱟᱛᱮ, ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱷᱩᱠ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱱᱩᱭ ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱮ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱟ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚᱱ ᱫᱟᱱᱫᱚᱜ ᱢᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚᱱ ᱫᱟᱱᱫᱚᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱥᱱᱤ ᱟᱵᱚᱛᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱡᱩᱛᱟ᱾ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱵᱚᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱥᱟᱶ ᱛᱮᱜᱮ᱾